Santu Casanova. L'urticellu. Toccu sti tempi mi vene in core l'urticellu di zia Lucia, una vechja di u mio paese quand'era un zitellu. Simile à l'acellu chì torna sempre à l'anticu nidu, tutti l'anni mi toccu versu quelli lochi induve mi chjamanu tante facce care è ch'ùn vecu più chè in sognu. È l'urticellu chì era pienu di tutte e grazie, cum'è quellu di e fate. Un malgranu carcu di fiori sfiammicanti, è po malgrane mature incù a bocca aperta piena di denti rossi. Da e rame d'un peru muscatellu pendianu e pere gialle cum'è cironi, è si sentia u muscu da luntanu. Un chjarasgiu, verde di fronde è rossu di frutti, era sempre carcu d'acelli chì purtavanu u buccone à i figlioli in lu nidu. I fichi scritti, cù li torchji pizzicati, mettianu u mele in bocca à chì passava. Tuttu sarratu di lamaghjone è calzi di vigna. Da e sepe pendianu e caspe gialle è zeppe cum'è pignotti di granone. Dentru una liva vechja c'era un caravone duve tutti l'anni una capinera facia u so nidu. Zucche gialle, pumate rosse, fasgioli verdi è fiori celesti facianu una curona di nozze à l'urticellu di zia Lucia. D'invernu l'arburi da frutta eranu spugliati, ma e piante salvatiche, e più belle di a Corsica, pensavanu à a pascura di l'acelli. Un albitru, un lustincu, una mortula è una liva invitavanu torduli, meruli, pincione è pettirossi à manghjà i so frutti sauriti. U maritu di zia Lucia, cù e so mani d'oru, avia piantatu sti pochi arburi in lu so chjosu chì era largu quant'è un lenzolu di lettu. Avà, di l'urticellu ùn resta più nulla. Ma nimu pò crede chì nantu sta rantaniccia carca di pruni è d'urticula ci sia statu tante grazie è tanta dulcezza.